Basic meaning in Urhobo language. Level 9. Akpọ eranvwe dede, that is, welcome to animal world. Lesson 4. Insect and reptiles. Scorpion, akpakpasimagha, mosquito, uwe, bee, ọyọn, grasshopper, abaka, cockroach, ẹphẹnvwe, lizard, ogogori, snake, ọrọdekọ, chameleon, eghwughwẹ, tortoise, ogbeyin, crocodile, egere. Thank you.